أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Салам-маршалла ду, махкахой. Оцу везан волчу АллахӀ Дала гӀазот къобал дойла вай дӀакхелхина болчу вежарий. Оцу везан волчу АллахӀ Дала церан дакъа мел долчунна иман, собар лойла. Билггал бакъдолуш уьш декъал хилла, уьш декъал хиллачарах а бу тахана церан, уьш болчарна и ла маьл хала делахь а, уьш Дела реза волчу новкъахь чекхбойла, Далла дуьхьал бахана, Далла дуьхьал хӀиттина къонахий бу уьш. Везан волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла царах, тӀехьа долчу вайх, царах Дала и бина аьлла тешна ду вай, Дала къинхетам бойла тӀехьа долчу вайх, везан Дела. ТӀаккха оцу хьокъехь тахана ДегӀастан чохь, Нохчийчохь, тӀаккха Европехь а дуккха а дуьйцуш хӀуманаш ду. Иштта аьллий, иштта ца аьллий, а цара байӀат динерий, цара байӀат ца динерий, ИГИЛ-на динерий, марсианашна динерий, ца хаьа суна. Но ас цхьа хӀума эр ду, цара хьанна а цара байӀат динехь, цара шайн дахарца а, шайн синошца а цара тахана вай дуьненна дӀагайтинарг, вай нахана дӀагайтинарг, иза шайна и мохк безаш хилар, шаьш бусалбанаш хилар, шаьш оцу нохчийн къомах хьадаьлла, шаьш дакъа хилар, и ду цара гайтинарг. Тахана хӀокху оцу цӀахь долчу оцу йовсарна а, оцу Кремль чохь Ӏаш долчу вукху йовсарна а тӀе а тевжина, царна реза а хилла, царна кӀел ца буьсуш, цара хьаъа а, миччахьа а байӀат дича, цара хӀуъа дича, Далла гергахь а царна билла бехк бац цхьанна а. Уьш бусалба нахана а цара дина зе а дац, бусалба нахана цаьргара даьлла зе а дац. Уьш шайн даймахкахь, оцу тӀедеана долчу Ӏедална, оцу Ӏедало дӀахӀиттинчу оцу йовсаршна шайн хуьлучу агӀор дуьхьало а еш, царна дуьхьал а лаьтташ, оцу ДегӀастан чуьра ара а ца бовлуш, цигахь дӀакхелхина къонахий бу уьш, Дала сий дойла церан, везан Дела. Тахана церан оцу дакъа тӀехь и ловзарш хӀиттинчаьрга, уьш хӀиттойтуш: «Путин и царна связях у, он нас, он вас, да, он вас». И бакъ ду. Тахана ахьа жоьпалла хьайна тӀехь ду боху ахьа. Ахьа и бохуш, тахана нах тилош ву. Хьан гӀуллакх муха ду аьлча, хьуна тахана вага дисина хӀумма а дац, хьо вегна ваьлла. Хьайн Далла хьалха дуьненахь, эхартахь хьайн айдинчунний, айхьа лелинчунний хьайна, хьайн жоп дала дезар хууш ву. Тахана ахь цхьаъ верах, шиъ верах, оцунах хьан тӀекхета а хӀума дац, я кӀед тӀера дӀадала а хӀума дац, къинош там ло а хӀума дац, амма хьо и уже оцунах, оцу къинойх вуьзна а царах велла ваьлла хьо. Ну, оцу ахь тахана тилар чу хьоьжуш болчу нахе ала хӀума дара сан. Тахана вайн хаа дезаш дерг хӀун ду? Массо а хӀума шена-шена дуьсур ду шуна. Диканиг динчунна и диканиг шена хир ду шуна. Тахана оцу вай цӀахь дика болх беш, дика гӀуллакх деш, и мохк хазбеш, оцу мехкан дола а деш Ӏаш шортта нах бу, оцу АллахӀ Дала сий дойла церан. Аша дина долу дика дегги а къоман дуьсур ду. Амма оцу цӀахь тахана нохчийн къоман тӀехь зулам а деш, и къам сийсаз а деш, оцунна тӀехь шайн хуьлучу агӀора харцо лелош Ӏаш цхьа йовсарш ду. Цаьрга боху вай: шу жоп дала дезар ду. Вукхо шен ша динчун, шен лелинчун жоп лур ду дуьненахь а, эхартахь а. ХӀоранна а тахана зулам динчунна 100 шо даьлча, тук, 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 тук аьлла, шена, хӀоранна а шена-шена цӀа догӀур ду шуна. ЦӀа ца да йиш а яц шуна. ХӀинццалц хьалха а лаьттина шуна хӀумаш, хӀара тахана хӀара хьал а вайна дуьххьар кхолладелла дац. ХӀинца хьо санна жоп лур ду, жоп делла бохуш лелла болу нах буй. Иза хӀара уггаре а вай къам хӀетахь сийсаз динчарах, хӀара дуьнен тӀехь вай бехаш болу нах, нохчий уьш цецбаьхниг а, Хасуха вийначу хенахь, Хасуха оцу Шуьйта кӀоштахь оцу цхьана чӀижан чу а веана, и вала гӀерташ, шен вала, шен каш даккха хьавеана волу и стаг ве, цунна гонахьа цара арабаьхнараш, зударш, бераш, ший хьа а гулдина дац, цигахь а цаьрга оцунах ловзар а дойтуш, оцу воккхачу стагана тӀехь шаьш и къизалла хӀоттучу хенахь дац, нохчий бара оьрсаш хьалабаьхна, коммунисташ хьалабаьхнараш дац. ТӀаккха и нохчочо топ тоьхна вийна аьлла, иза нохчочуьнга тӀе а лацийтар, цунна цхьа медаль елар хӀетахь. ХӀинца ахь муха елла тахана, медаль лур ю элар яхь, Путинс шайна медалш лур ю аьлла бахьара яхь, и медалш тӀаккха. Оцу Хасухина елла йолу медаль ха, церан тайпано а, тукхамо а ара а буьйлуш, дуйнаш биира, шаьш и дина дац, и герз шаьш тоьхна дацара бохуш. ХӀара зама тахана иштта ю, кхана вукху агӀор. А нохчашна цкъа а цхьа а хӀума диц ца ло. Цара цхьа а хӀума диц лой, дӀа ца тотту. Цара тахана хала дерг юьстах а доккхий, охьадуьллу цара, амма диц-м ца ло царна иза дац. ТӀаккха цхьа хан тӀе ма еънехь, юха и хьала а айдой, цӀа дахь цара иза дац. ЦӀа дахь. И ду ас бохуш дерг, тук, тук, тук аьлла, доцу 100 шо даьлча, и цӀа догӀур ду хӀоранна, ша деш долу зулам, ша дина долу зулам. Цундела сан оцу тахана силовой структурашкахь болчу нахе, рицкъ даккха баханиш бу, доьзалш ларбан баханиш бу цига, цхьа а дан хӀума а доцуш кӀелбисина баханиш бу, шаьш оцу стаге, оцу сий доцучу стаге шаьш нохчийн цӀийх ма дузийта. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, цунах жоп дала дезар ма ду шу цхьана хенан чохь дац. Аша ца лахь, шу тӀаьхьа тӀехуьучу тӀаьхьено дала дезар ма ду иза. Цунах ларло. Балхахь, некъахь ца хилча а, ца Ӏийча а ца долу адам, вай цунах кхеташ ду. ХӀара тахана, хӀара зама, хӀара иштта лаьттар яц шуна. Шайн кхане ларъе, шайн тӀаьхьенан кхане ларъе. Шайн, вай къоман кхана, хӀара керчанчу хенахь, оцу хӀоттан долчу хьолехь шаьш юьхькӀай болчу нахана юкъахь хуьлу агӀо ларъе тахана. И ду шуна, шуна карон дерг и ду шуна, шуна тӀаьхьалошна карон дерг и ду шуна. Иншааллах, Дала мукъалахь, вай теш ду, тахана и зуламаш деш болу нах, уьш дукха бац. Уьш дукха бац. Вайн юкъахь цаьрга гӀазкхашка хӀара дезаш питна а тасалур дац, вай къоман юкъахь тӀом баккхалур бац. Ас валла дилла шуна, нагахь санна цхьана минотан хӀара алам олу, гӀазкхи арабойтуш гражданский хир бац. ГӀазкхи цхьана минотан шаьш нагахь санна вайн юкъахь и гражданский тӀом хир бу аьлла, шаьш цунах шеко елхьари, уьш тоххара ара а бовлий, цара вай вовшах летта далитан хир дара цара. Царна хаьа, вай институташ ю, вай къам ду, вай нах ларлойла хаьа царна. Да, цхьа дакъаза бойла уьш нисло царна юкъахь. ЖӀар оьлча, мидал оьлча, цунах Ӏехал вай нохчаша зуламаш деш болу нах. Уьш нохчий бац, уьш чеченоговорящий бу. Ахь хӀокхо ма-аллара, ДНК яйтина шаьш бахьара, ша юьртара, воьалгӀа да уже арахь ву бахьара. Иштта нах бу ахь тахана хьайн гонтӀехь гулбинаш дац. И багош етташ берш уьш бу, тахана хьуна паччахь бохуш берш уьш бу. Хьох паччахь олуш берш уьш бу. Тахана и дӀакхелхина оцу къонахий вай дин долуш, аса дӀахьедарехь а, хӀара, Дела ма ядаре, орца доккхуш ву ООН-е, ОБСЕ, орца дала, орца дала. Масех вехна вогӀу ма я, а? Масех вехна. Хьоьга хӀинца хӀума хатта долийна а ма дац. А оццал мохь баллар. ООН юйла а хиъна, а? ОБСЕ юйла а хиъна. Дика ду иза, боккха, боккха кхиам бу иза дац. Боккха кхиам бу. Хьуна и хиъна, уьш юйла хиъна. Амма цхьа хӀума дукха, хьуна хаа дезаш дерг, тахана хьо цхьа жимма, цхьа жимма Ӏехавелла кху хьайгахь долчу хьолах Ӏехавелла, хотя хьуна иштта оцу коьрта чохь кӀорггехь хаа ма хаьа хьуна, лелош дерг хӀун ду хаьа хьуна, диниг хӀун ду хаьа хьуна. Хьайн жоп дала дезар дуйла а хаьа хьуна. И хьайна хаийла, ахь селхана тоьмар хьайн дечу къамелехь хьан ма хаийтина, хьайна и хаийла. Вайна-м и хьуна хаийла хаар ван. А тахана ахь и жоп ас ло бохуш, и нах тахана, церан и кхане хӀаллакйеш ву, цундела боху вай иза. Хьан жоп дала деза ду, ахь тилош болу нах буй, цаьрга ала ду. ХӀара хьал вай цӀахь лаьттана ду шуна цкъа. ХӀара хилла а ду шуна. ТӀаккха вай ойла еш йийцина заманаш ю шуна хӀара, юридист. Хьуна хаа хир ма дуй, иза дац. Юридист аьлча, хьо кхетар ма ваций. Академик олуш вара, делахь а цхьана наха тахана дукхе а дукха чӀогӀа боккха бехк баьккхина сох дац. Иштта шаьш академический корпусера нах бу уьш дац, шаьш чӀогӀа сийсаза до ахь, оцу стагах академик олуш аьлла. Цундела вай хьо юридист эр ду Дала мукъалахь, хьо, ма-аллара, юридист ву хьо. Ас хьоьга цхьа хӀума эр ду, юридист. Ас ойла аша дийцан долчу хӀуманех хьуна хезна хир ду и, хьуна хууш а хир ду и. Вайна хезна хӀуманаш ду уьш. Вайна бӀаьргахь хилла чекхдойла хӀуманаш ду царах дуккха а, вайна хезначарах. И хьалхарниг хӀун дара аьлча, и хьалхарниг алий, цхьа хӀума дуьйцур ду ас хьуна. Вайнаха хӀун олуш хилла аьлча, цхьа дастаме нах буй, дастамчу нахаха и къотӀалгӀа бина аьлла, иштта и цхьа оьхьаза даьккхина юкъа ца доккхуш, сий доцу нах олуш хилла царах. Сий доцу нах, эхь доцу нах, эхь дайна нах вай олу. Ткъа вай эвлаяаша хьахийна бу и нах. Уьш цара муха хьахийна бу хьуна и дийца вала со. Совет Ӏедал стоьл тӀехь духур ду. Россия чу куьйгалле къуй богӀур бу, Нохчийчу тӀом богӀур бу. Оцу тӀамехь сий долу нах, къонахий, уьш дӀакхелхар бу. Цул тӀаьхьа и нохчи къам сий доцчу наха Ӏазапе лоцур бу. Сий доцчу наха Ӏазапе лоцур бу аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа шайна аьллиг иза хьуна хьайна хаа ма хаьа хьуна. Шайн хӀун хир ду хаьа хьуна. Хьо и ца хууш лелаш вац, хьо хууш лелаш ву. Дала мукъалахь вай хьуна ахь лелош долчу хӀуманех цхьа а хӀума дицца а ца дина хьуна, дицца а дийр дац хьуна. Дицца а долуьйтур дац хьуна. Хьан жоп дала дезар ду хьуна. Тахана оцу хьуна гонтахь, оцу хьан деши гонтахь уьдуш долу жӀаьлеш дуй, церан жоп дала дезар ду хьуна. Массо а хӀуманах дуй. ТӀаккха вай махкара бахархошка, тахана ца бовлу оцу харцонна кӀел а совцуна Ӏаш болчу нахе ала цхьа хӀума дара сан, ларлахьара шу. Тахана оцу сий доцчу нахана, и вай къам Ӏазапе лаьцна Ӏаш болчу оцу сий доцчу нахана царна тӀом беза. Уьш тӀом бийр болуш бара уьш. Уьш оцу Путинига шен телефон тоха бахьана даьллачхьана дац, хӀора дийнахь бусалба нах бойур болуш вара иза, бусалба нах бойа а байина цо, бойа а бойу цо. Селхана томара аса тӀехь хилла долчунна, цунна уггар боккха кхаъ хиллиг хӀун ду, цо ша поздравить вира, ша цуьнца телефонехь къамел деш вара. Э, ма цхьа хӀума ду хьуна хьо. Хьо нохчи ву аьлла, ца эца хӀума билггал бакъ долуш дац. Хьан орам тӀера а дуй, хӀинца, хьан орам тӀера а. ХӀунда аьлча шуна шайниг, шайчунна айкхдовла, шайниг вохка шуна эхь хилла дац, хӀинца тахана иштта оцунна ойла еш Ӏа со. Хьан де девашас, Хамбиев Ӏумарс дийцара соьга иза, иза вохкавелла, хьан да ву цо вуьйцуш ву. И шен вешин кӀант вохкавелла, амма ша и вохкавелла алахь, цо ша вуьйр ву. Цундела ша ала ца хӀутту и. Цундела хедадо аша и гергарлонаш. Ду ахь хьайн да вийна ахь, хьайн да вийнийла а хаьа хьуна. Хьайн ваша а вийна ахь. Цундела тахана нохчашна юкъе, бусалба нахана юкъе, уггар Дела реза воцучарах, оцу нахана юкъера гергарлонаш хедош, и нах вовшашца оьгӀазбохуш, царна юккъера зӀенаш хедаяр. И хӀун ду, муьлхха а цхьа наркоман велахь, цхьа галваьлла волу стаг вуй, оцу стагана ша санна дуккха а нах галбовлийла лаьа цунна. И галбаха гӀерташ къа а хьоьгу цара. И ду ахь лелош дерг таханлерчу дийнахь. Тахана ахь бойуш болу нах, ахь и селхана томар дийнахь ахь байийтина болу нах, уьш хьан дас бинчу кхайкхаман тӀаьхьа а баьлла, арабовлла бу хьуна царна юкъера цхьаберш. Хьан дас бина кхайкхам буй, арадовла гӀазот де, гӀазот де, керста нахах лата, гӀазкхи бай аьлла. Ткъа соьга цхьа хаттар динера хьастагӀа. Оцу Нохчийчу тӀом барна уггар хьалхарчу бехкечарах бехке верг хьан да вара цхьаъ. ТӀаккха Умаров Ӏийса вара, оцу Удугов Молади ваша. Оцу шина стага, тӀаккха виъ хуьлу шу, хьо хьайн дена гӀо деш вара, Молади Удугов шен вешина гӀо деш вара. Аша чу беана тӀом бара, таханлерчу дийнахь вай къоман тӀехь лаьтташ долу хьал аша дина хӀума дара. Аза дан тоьшалла ду вай оцунна дан. И муха дара дуьйцур ду вай, хьастагӀа вай хьахо дина дитинера иза, цул тӀаьхьа соьга дуккха хабарш деанера, дуккха хаттарш динера, и хӀунда дара, муха дара бохуш. А и дицдалийта а мегар дац и нахана. ХӀетахь хьайн дас, ахь вай къоман чу тӀом бахьаш а, оцу дина долчу зуламах а, цунах бол оьцуш Ӏаш ву хьо таханлерчу дийнахь дац. И нохчий белла къонахий буй, оцу нохчий беллачу къонахий цӀий, и бу мах тахана ахь йина йолчу дашо гӀалани, ахь деш долчу, тахана ахь хьайна, хьайн гонна ахь лелош долчу сонталлица. И бу и мах, гӀазкхаша хьуна цу цӀийн, нохчийн муджахӀидийн, нохчийн къонахийн цӀийн мах бу цара хьуна луш берг тахана. Я хьан доьналлиций, я хьоьций, цхьа а доьзна ма дац цигахь. Я хьекъалций, я хьекъал дац, я хьан доьналла дац. Хьо сий доцу хӀума ю, сий доцу стаг ву хьо. Сий доцучарах. ТӀаккха и тӀом муха беара, муха дира цара иза? Хьан да КГБшник ву, ахьа ма баххара дуй, НКВДшникаш ду бахара, я хьан юха лаьтташ берш, Алханов вара шайн вари дайгара дуьйна дӀа. Ткъа хьан да уже цул тӀаьхьа хьалхара хьан дайша хӀуъа лелийнехь, но уже тӀаьххьара йолчу шина кхоалгӀачу поколенехь хьан да ву КГБшник. Цо ша ву аьлла даре а дира. Цо и даре а дира, со цхьаъ волуш ца ви, парламентехь дира цо, юха кхин а дуккха нах болуш тхан ГКО заседани йолуш дира цо иза. Амма ша царах букъ тоьхна, ша царах пе тоьхна дуккха хан ю, ша юьстах ваьлла аьлла. ХӀетахь толам а баьккхинера, тӀом дӀа а бирзинера, эцу Ӏеха а делла, хьан дена а гечдира. ТӀаккха гӀазкхаша шолгӀа тӀом бан шайна кечам бечу хенахь, цара уггар хьалхарчу декъехь вай къам декъа дезаш бара уьш шина декъе. Бусалба дин тӀехь, политика хьолехь уьш декъа гӀиртара хьалхара тӀом болуш, Завгаев, Автурханов, Хаджиев, уьш гӀоьшах тоьхна, церан цунах гӀуллакх ца хилара. ТӀаккха бусалба динца долчу хӀуманна тӀехь бекъа беза вай уьш аьлла, оцунна церан опыт яра, оцу ещё царский охранкера дуьйна дӀа ЧК-на хьакхаьчча, опыт яра церан, цара а вай декъна лаьтташ дара, накъшбанди тӀарикъат, къадари тӀарикъат тӀехь. Оцу шина теченица а декъна лаьтташ дара вай, вай къам. ТӀаккха оцу опыт тӀе дахка деза вай аьлла, юха и кхозлагӀа течени оцунна цхьа нах билгал а баьхна, и юкъадаьккхира цара. Уьш церан шайн Ӏакъида юкъа церан да, иштта оцунах шайн кхетам а болуш, бусалба дин тӀехь бозуш нах бу уьш. А вай чохь хӀоттийнарг бандитизм яра. Под религиозными флагами бандитизм яра оцу нехан цӀарах хӀоттийнарг. Оцуьнан ачо ю тахана а нахана юкъара дӀа ца йолуш дерг. И вас хила лаьтташ дерг и ду, тахана а вай къам тӀе а ца догӀуьйтуш дерг, вай къоман юкъахь барт ца хуьлуьйтуш дерг. Иза хьан дас а юкъадаьккхина питана дара иза. Цхьана агӀор хьан дас, вукху агӀор Умаров Ӏийсас. Тахана стаг валарх, велча стагана ле мегий, ле ца мегий олу вай. Да, тахана оцу къоман юкъараллехь долчу хӀуманна зе дина болу, зулам дина болу нах буй, уьш бийца а беза, цара диниг дийца а деза, и тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна и довзийта а деза, хаийта а деза иза. Уьш беллера аьлла, тахана Далла гергахь, нахана гергахь, оцу долуш долчу жоьпаллех хьалха волуш вац стаг валарх. Валар вай дерриш а дала дезаш ду. Нийса новкъахь дерш ду, харц новкъахь дерш ду. ТӀаккха вай турпалхой а белла, вай ямартхой а белла. Уьш беллера аьлла, я ямартхошка цара йина йолу ямартло, я турпалхошка турпалхой цаьргара яьллехь яьлла йолу ледарло, и вай юкъараллин гӀуллакхах и хьакхалуш делахь, и вай дийца дезаш ду, хаа дезаш ду, довза дезаш ду, тӀаьхьалонна а, тӀаьхьенна а. Кхин и ца далийта, и кхин ца нисдалийта. Цундела вуьйцу вай и ши стаг. Хьан да а вуьйцу, и вай велахь важа а вуьйцу. И цара муха дира? Хьан да, Умаров Ӏийсара шозза, кхузза покушение йина, цунна гондахьа болу нах бойуьйтуш. Иза чисто ФСБ операци яра иза. Хьан дена хӀума а ца хуьлура, гондахьа болу нах бойуьйтура. Иштта кхерийра цара хьан да. Кхера а вина, Путинан, Атлангирий Руслан варий, цо Путинан тӀевигара иза. Эццехь дуьйна дӀа Путинца а барт бина, хӀокху чу тӀом бала араваьлла вара хьан да. Путин хӀокху чу тӀом бан лууш вацара, ваьхьаш вацара, хӀокху чу тӀом бан хӀуттуш вацара. Цунна тоьшаллина, и тӀом бан майра ваккха а, ша цунна тӀехь тӀемалой, цӀераш йолу тӀемалой ша шена муьтӀахь бу хьуна, уьш хьуна вай динчу хӀуманна тӀехь хир бу хьуна аьлла, цо Гуьмсехь яра моьтту сайна цхьа совещание йина, вай ву мел бохуш волу тӀемало, церан баьччанаш, командираш дӀагулбина, цо шена байӀат дайтара цигахь. И байӀат дайтале, и байӀат дайта Умаров Ӏийсас и почва подготовить йира царна. ХӀунда аьлча оцу идеологи тӀехь болу нах вукхаьрца гам бинера, царна йина весаш яра, цатамаш бара, юкъахь девнаш дара. ТӀаккха царна реза мел воцуш верг Кадыров ша волчу дӀакхайкхара. ДӀа а кхайкхина, цо цигахь цаьрга шена байӀат дайтара, ша ваххабисташна дуьхьал тӀом бан воллу ша. Оцу метта чохь яьккхина йолу съёмка. Цу чохь Хамбиев ву, дуккха а шелахой а бу, дуккха а тӀе вай бу бохуш болу президентский гвардии командир тӀехь иза-м, цо ша иштта цигахь дерг хӀун ду хьажа вахана вара, цигахь разведке вахана вара. Ну, дуккха а тӀемалойн баьччанаш бара цигахь. Оцу хьан дас и кассета Путине дӀаяьхьира, хӀара нах шена тӀехь бу, вай эскар чу даладахь. ХӀорш шена тӀехь бу, Ӏедална, эскарна, гӀазкхашна дуьхьало йийр йолуш бац хӀорш. ТӀаккха иштта гӀазкхашца переговораш еш Умаров Ӏийса вара, Удугов Мовлади гӀулани, Степашини гӀулани переговораш еш. Цо дӀагойтуш парад яра, дӀахӀиттина муджахӀидаш бара. ХӀара ницкъ оьрсаша бохучу тӀехь хир бу, Кавказехь олалла шайга дайтчахьана, Масхадов Ӏедал аша дӀадаккхахь. А Масхадов Ӏедалла, аша Теркйисте кхаччалц эскар чу даладахь, оха тхаьш дохийна дӀадоккхур ду Масхадов Ӏедал. Амма и даккха, и тӀом бан, оцу Теркйисте кхаччалца и эскар чу дало бахьана дезара. И бахьана дала араваьлла вара Удугов Мовлади, Умаров Ӏийсаи. Шамил Басаев тила а вина, Ӏеха а вина, иза оцу боламана, оцу тӀеман боламана и коьртий а хӀоттийна, и коьртий а хӀоттош, цара и бахьана делара Дагестан чу а бахана. И Дагестан чу бахара дуьххьара Асланна и хууш хиллехь, Шамилс Асланига аьлларг, иштта гӀаттам, Дагестан чохь гӀаттаман гӀон воьдуш ву ша аьллера. Юха соьга иза бакъдолуш тахана, бакъданнан тӀе вахана иза а ву, цо соьга аьлларг иза дара, шаьш гӀаттаман, болабелча гӀаттаман дакъа лаца гӀо дан вахана ву ша чу, ша юхаван вахана а вац, тӀом чу ца баийта, Нохчийчохь тӀом ца болабайта вахана ву Дагестанехь. ТӀаккха аьлла дара вай цуьнга аьлларг, дика ду тӀаккха, вай хьан накъостий хир ду хьуна оцу тӀехь. 25 шарахь Шамилс вай Нохчийчохь бина тӀом, хӀинца вай Дагестанехь бийр бу, хӀара и цхьацца белхан гӀуллакх хьалха тӀехь даьлчахьана Жим Асланбек со тхойшиъ Дагестане дӀавогӀур ву хьуна аьлла. А тхуна ца хаьара, Удугови Степашини барт хиллийра. Тхуна ца хаьара, иш хӀун дан бахана бу цу чу. И эскар, Дагестане чу дан кечдина долу эскарна и военный парад вести еш, тахана а Европехь цхьана а хӀуманна шаьш декъехь бац бохуш болу Ӏаш нах бу, и Дагестан чу баханиш а бу, цига чу а бахана арабевллиш а бу, тахана а шайн организацеш а кхоьллина, хӀокху пачхьалкхана дуьхьал шайга лелалахь, шайн болх бан арабевлла нах а бу. Уьш ша буьйцур бу, уьш бовзуьйтур бу, иншаалла. Амма коьртачу декъехь тахана хьан даи, хьан Удугов ваши, УдуговгӀара диниг ду вай дуьйцуш дерг. Иштта оцу чу бахана и бахьана делара. Удуговс гӀазкхашка деш долу къамел, кхузахь велла волчу оцу гӀазкхаша вийна волчу Березовскийга Удуговс телефон етташ: «Обещали же, не будут бомбить». Вукхо цуьнга: «Кто обещал?» И Степашинца дина дара и обещание, шаьш бомбанаш еттар яц аьлла Удуговна. Но гӀазкхаша хӀун дира? Дагестан чу ма баханехь кхо де далале, Удуговс барт бина волу Степашин дӀа а ваьккхина, Кадыровца барт бина волу Путин дӀахӀоттийра цуьнан меттана. ТӀаккха Мовлади, Удугови кхин цига телефон тоха меттиг яцара, и дӀаяьккхира цара. ГӀазкхаша чӀогӀа дика использовать бира уьш, тӀаьхьа Шамил ша динчу къамелехь ала а элира, иза Дагестанехь хилларг ФСБ операци яра аьлла. И яра ФСБ операци. Цара хууш дакъа лаьцнехь а, и ца хууш дакъа лаьцнехь а, Шамилс ца хууш дакъа лаьцна аьлла тешна ду вай, амма УдуговгӀарна шаьш деш дерг хӀун ду хаьара. УдуговгӀари хьан дасси диниг ямартло яра. Кхин цхьа а бахьана а доцуш, цара луш долчу ахчанах Ӏеха а белла, оцу вай чу тӀом беара цара, дац? Хьан да а, хьо а рицкъанах вуьзар Путинца, дац? Иштта хьалхарчу терхьехь Удуговна ахча делара и хӀума дийриг. И царна хаа а хаьа шайна и деллера. Тахана а цара иштта за нитки дёргать а деш Ӏаш бу, и дийна бисниш буй, оцу операци юкъахь дакъа лаьцна берш. Уьш бу тахана а Европехь хӀара питана ца дуьжуьйтуш берш, нохчашна а, бусалба нахана юкъе питана туьйсуш берш, бац? Тахана а уьш бу. ЦӀахь хьо ву, кхузахь уьш бу. Амма шу хӀума чекхдер дац, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. ЦӀахь хьоьца дерг, ахь лелош дерг дер дац хьуна чекх, хӀокху аренца Удуговс лелош дерг дер дац хьуна чекх, Дала мукъ лахь. Ахь хьо Ӏехавалар дуй, хьан Ӏехавалар аса хьуна и дийца гӀертара хьуна со, аса воллучу хенахь. Цундела тахана ахь шайтӀанаш бахахь, ахь бойуш болу бусалба нах буй, оцу бусалба нехан ахь летуш долчу къинойх Далла хьалха жоьжахатех вогур волу стаг ву хьо, дуьненахь а хьоьгара жоп доьхур ду. Ахь айхьа ма бахаре, хьан тӀаьхьенна а доьхур ду. Ахь айхьа оцунна тӀе хьаялуш ма юй хьайн тӀаьхье. Тахана даже уьш подставить бан хьайн са дадина дац, хьайн са кӀелхьардаккха даже хьайн тӀаьхье а тахана хӀокху жоьпалле кӀел озош ю ахь, дац? Ткъа хьуна тахана айхьа оцу хьайн тӀаьхьенна, тӀаьхьалонна герз детта Ӏамийча, хьо нохчийн къоман тӀехь олалла а деш, хьо велла дӀаваллалц, шаьш делла дӀадовллалц, шаьш лаьттара ду моьттуш лелаш ду-кх шу дуй, я Раббана, ма галдовла шу, довла ма яхь. Тахана, кхана оцу Кремль чуьра и хьан папа вуй, хьан патрон, оцу муьжгаша ара кхоьссичхьана, тӀаккха хуур ду хьуна хьайгахь хӀун хьал ду, и нохчийн къам мичахь ду, оцу нохчийн къоман лаам мичахь бу, царна хьо мел веза, тӀаккха хуур ду хьуна. Цара хьуна хоуьйтур ду хьуна иза, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Цундела тахана вай нахе, хӀара вай историхь лелла хӀуманаш дара. Хьол хьалха иштта оцу нохчийн къомах, шайна гергахь и къам, оцу къомах шаьш лайш бина аьлла, охьахевшина коммунисташ бара хьуна. Царна юкъахь ма дара аьлча, хьоьга хьаьжча, дуккха къонахий бара царах, баккъал бакъдолуш. Цара, церан готтара дастам даьлча, цара дастам долуш дерг хӀун дара, араболчу хенахь цуьнан зударша, шайн зударшка иштта пхьарс лоцуьйтура цара оцу гӀалахь, проспект Революции, проспект Победы, суьйранна шаьш цига араболуш иштта шайн зударий, шайн доьзалш юххий бохий дац, зудчо пхьарс лоций. Иза вай нахана гергахь чӀогӀа осал хӀума дара иза. А тахана хьо хьайн зударшна Ӏайгаш царна яа ма яуш лелаш ву хьо. Берриге махкана хьалха дац, и дӀа а гойтуш дац. Дела ма эхь дарий, дан ма яа. Дела. И ду кхий, и ду и сий доцу нах, оцу вай ойла еш бийцина болу, и сий доцучарах, сий доцуш бу. Амма тахана а и жоп хьайн дала дезийла а хууш, тахана массо а таг оцу жоьпалле юкъаоза еш вогӀу дац. ХӀара совет заманахьа и коммунисташ, хӀинца аса хьоьга буьйцина, и коммунисташ болчу хенахьа вай цӀахь хӀоьттина хьал чӀогӀа ирча хьал дара. Хьо дуьнен тӀехьа кхечу махкахь, кхечу пачхьалкхашкахь лаьтташ болу, лелаш болу нахана нохчийн къам дӀадаьлла, нохчий дӀабойла, гӀазкхи а хилла, гӀиллакхаш, амалш, Ӏадаташ, массо а хӀума доха а доьхна церан бохуша, оцу тӀехь ойла чӀагӀъеллера. ХӀунда аьлча хӀинца ахь леладеш дерг дуй, и леладойтура коммунисташа. Коммунисташа дора иза, кху аренца болчу нахана неӀалт кхойкхудойтура, хӀетахь иштта кхо-виъ таг бен ва а вацара, Ӏабдурахьман Автурханов, цуьнца волу кхо-виъ таг бен. А царна неӀалт кхойкхудойтура, церан доьзалш царах отказываться дойтура. А цӀахь хӀоьттина долу хьал, Афганистане оьхуш вай нах бара, тӀом беш дац. Совет армехь вай нах бара, КГБ дӀахӀуьттуш вай нах бара, милици дӀахӀуьттуш, КГБ вахчий, милици вахчий, вай нахана гергахьа, оцунах чӀогӀа доккха дозалла а дора дац. Совет праздникаш аса хьоьга ма аллара, вай хьалха дийцина иза, 23 февраля, важа дерг а вай наха даздеш дара. Вай наха чӀогӀа, чӀогӀа къобалдина тӀелоцуш дара. Ткъа оцунах коммунисташ чӀогӀа Ӏехабеллера цхьана заман чохь дуй, цхьана хенахь уьш чӀогӀа Ӏехабеллера, и къам дӀадаьлла аьлла цунах тешна бара уьш, Туркойн махкахь болу нохчаша а, вай Нохчийчуьра, ДегӀастан чуьра нохчий дӀабойла, бусалбанаш бац, гӀазкхий хилла царах. Европехь болчаьргахь иштта хьал дара. Амма оцу цӀахь кхуьуш цхьа чкъор дара. Цхьа нах бара, оцу харцонна кӀел сойцинехь а, амма нохчаллица а, доьналлица а, оцу вай даймехка, вай дай цӀий Ӏийдан, цкъа тӀам тӀехь и цӀий Ӏийдан долу латта тӀехь хьалакхуьуш а, церан доьналлиций, къонахаллиций хьалакхуьуш цхьа чкъор дара. Оцу чкъоро хӀара дерриг дуьне цецдаьккхира. И маца даьккхира? Оцу коьртачу шахьарахь церан Ӏедал доьхча даьккхира. Изза хьал ду тахана а. ТӀаккха вай ойла еш дийцинарг и ду. Оцу Россия чохь долу оцу къуй Ӏедал духар ду. ТӀаккха и доьхча вай чохь хин болу гӀаттам, вай чохь хӀуттун долу хьал, и дара оцу ойла еш дийцинарг. И хила дезаш ду. Цундела вай вешан нахе бах, цхьана а тайпана тахана оцу цӀахь хӀоьттина долчу оцу хьоле шаьш использовать ма дайта, шаьш цхьана а хӀуманна юкъе ма ийзадайта, шаьш лаза ца до агӀо, шайна чов ца хуьлу агӀо, и лелае, хӀинца тетий а дахло дац шуна, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Оцу везхина волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла шу, везан Дела. Везхина волчу АллахӀ Дала тахана шуна, вай къомана тӀебеана болчу хӀокху баланах, зуламах Дала хьалхадохийла вай, везан Дела. Уггар хьалха шу а дохуш. Везхина волу АллахӀ Дала сий дойла шу, махкахой, тахана оцу ДегӀастан чохь и хало, и бала, и сингаттам ла а лош, оцу вай мехкан дай вайх динарш шу ду шуна. Шу оцу цӀахь хилар бахьана долуш нохчий бу шуна оцу мехкан дай. Тахана Кадыровс-м ша ву боху, мехкан да вац хьуна. Хьо мехкан да вац хьуна, хьо мехкан да хир а вац хьуна цкъа а цкъа. Хьо тахана оцу мехкан а, оцу къоман а дожалла хилла дӀахӀоьттина лаьтташ хьо, хьан жоп дала дезар ду хьуна. Оцу къомо хьоьга доьхур ду хьуна, историно доьхур ду хьуна, эхартахь хьан жоп дала дезар ду хьуна. Хьан а дезар ду, тахана хьуна гонахь уьдуш долчу оцу жӀаьле дезар ду. Оцу жӀаьлеш дуй, церан а дезар ду. Алхьамдулиллах, цхьа дика дукха дац, шу а дукха дац, хьуна гонахь уьдуш берш дукха бац. Къам цӀахь ду, тахана хӀокху аренца оцу къоман йоккха йолу онда агӀо кху арахь кхуьуш а ю. Уьш доьшуш бу, уьш Ӏилманчаш бу, уьш Ӏамош бу, профессеш Ӏамош бу, говзанчаш бу, говзаллаш Ӏамош бу. И дерриге а цара кхузахь хьан мел гулдина долу дика оцу вай ДегӀастан чу цӀа дахьар ду, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Вай мохк паргӀат бер бу, нохчи къам, шайн пачхьалкх а йолуш, шайн мехкан дай а долуш, дуьненан юкъахь ларам, сий а долуш, Дала мукъ лахь, дехар ду. Оцу везхина волчу АллахӀ Дала тахана хӀара долуш долу хьал, хӀокхунах чекхдовла а Дала ницкъ лойла, цӀахь болчарна а лойла, кху аренца болчарна а лойла. Дала диканехь диканца вовшах а тухийла, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу.